Good evening. Ekta saying inika jai, "Purana adat se majburi." Ami khan manu ase, adot bhal bia alag alag thaki ase. Aru aji moi yate kobole mon ja tu, ami khan kunba adot khan shadi hua piche te chari bole khan. Etu choto choto adot moi khan pra overlook kuri dia pra, family te problems, nohile maiki mota bitor te jagara jagri kura laga, nohile divorce hobole tak bi pungchi ja khan bi hoi thake. Number one tu, jon chokra hua time te phone number collect kura laga hobby thake, especially chukri khan laga. Etu collect kuri kena text kuribo, nohile call kuribo, kua laga ekta habit bi thaki ja khan bi thake. Aru dusra khan, manu ke compliments dia laga, phat muk pra compliments aha laga. Aya, opposite sex khan ke hoile bi, "Apuni tu sundor ase de aji tu, apuni laga smile tu enika ase de, apuni tu ekdom aji tu gorgeous dikhi ase," ena kua laga habit thaka khan bi ase. Aru aji tu duijon laga dress tu same color ase tu, same taste ase de, koi kena bi ekjon ekjon ke compliments dia la bi thake. Aru dusra ekta tu aru, mota khan chukri khan ke "boini, boini" koi kena, aru maiki khan mota khan ke "bhai, bhai" koi kena hasi mazak kuri kena, thaka laga ekta adat bi thake. Etu tinta adat tu moi aji focus kuri kena koi di ase. Ami khan etu shadi hua piche te tu, etu "bhai, bhai, boini, boini", nohile phone number collect kura laga hobby, nohile habits khan, compliments dia laga, kote dibo lage, kote na dibo lage, kenika dibo lage, etu khan laga moi khan pra bi bisi careful hobo lage, aru bisi mindful hobo lage. Enika nohoise koile tu moi khan pra eku bhabana nakuri kena moi khan laga silly habits etu pra ghor bhangai dibole tak bi aibole para laga rasta ase. Shadi hua piche te, kunba khan tu bacha thake, choto choto bacha khan thake, kunba khan tu jon chukri chukra hoi kena thaka la bacha khan bi ase. Moi khan pra etu laga te bisi mindful nakuri se koile, nije ke etu give up kura nai koile, etu habits khan tu moi khan la ghor bhangai di kena, moi khan la bacha khan tak logote bi sorom khila laga bi, tai khan laga future bi bia kuri dibole pungchi jabole bi chances ase. Etu pra aji apni khan ke etu janai di ase. Etu moi khan pra choto choto habits khan, moi khan pra overlook kura khan pra bi ghor majot te bia kuri bole, maiki mota bitor te jhagara jhagri ani dibole, ghor te problem ani dibole, nohole ghor te divorce tak te bi ani dibole chances ase. Etu pra apni khan ke janai di ase. Huni dia karne apni khan sob ke thanks ase.